Ko Akileʻo Filimoehala, ʻe taʻu 24, ko he tūpulaga mai Kolopopo, neʻe folau sōlia ʻi te vāhaʻa ʻaenī. Ko ʻana meʻa fuli kua toka ki tana pasikete, kau ai ʻona pāki, kae tāfito ʻona ʻatu pepa ako. He ʻi te hili ʻo tana teuteu ki te sōlia ʻi te sōlia tai, te toloi ʻo tona temi sōlia ia taʻu ʻe 5, neʻe maʻu e Akileʻo ʻona BEP ʻe lua, CAP ʻe tahi, pea mo tona bac pro ʻi te fai māsini. ʻAho nei kua ʻalu leva ʻi te sōlia fualoa. Ka ko taku manatu, ko taku nofo mo taku falala, ʻe feala pē te maʻu te métier ʻo kita ʻi te ʻalu ʻo sōlia. Hagē lā ko ʻenī talavou pē ʻa tātou kua olo atu. ʻE tou sio pē ki te maʻuli ʻo tou fenua, ʻe ʻi he potu ʻe faigataʻa mo ʻi he potu ʻe faigafua ki niʻihi. Kae koia neʻe au fia toʻo pē te meʻa ʻaenī ko te ʻalu pē ʻo sōlia mo hoko te fakalogo ke maʻu he fua lelei mo he fua manūʻia kia tātou toko fuli. Ki te maʻu ʻo hana gāue, mole faigataʻa ʻanai kia Akileʻo moka ʻe fia hoko ʻi te sōlia. Kae ko te māvete fualoa ʻanai pea mo tona fāmili ko he meʻa ʻe faigataʻa ʻaupito. Hagē pē ko tagata fuli ʻalu sōlia. Ko te moʻoni foki ʻe mamahi te loto ʻo te tamai mo te faʻē, kae ko te ʻuhiga ia ʻo te maʻuli ʻa te talavou mo te tūpulaga henī. Ko te olo ʻo fakalogo ki te sōlia. He ko te maʻua ia tagata fuli. Kua māvae leva ia te tūpulaga ʻaenī pea mo ʻona tēhina ʻaē ʻe toko 15 neʻe folau mo ia ki Numea, toko 10 ʻo nātou ʻe vahe ʻanai ia nofoʻaga sōlia kehekehe ʻo Kaletonia. Ko te foʻi toko fā, toko nima kia Akileʻo, ʻe folau nātou ki Rueil-Malmaison ʻi Falani ʻo hoko atu ai tonatou temi sōlia.